Coba gurihuku jalar wawo roi ni bapa tae. Ero bou gitara tutu tutu bohaku. Ira baba. Hama anae, bau si awa kai nilai rapor eda ba Ma ka? Kabuneku ba mada. De tana'opu ni anae, mpanco ka HP Ma ke adeku ngoa nggomi ke. Au si ipi kai ruku sama dom gantau re, Ma? Bune da ndake kai ruku Ma anae, edaku nilai rapor nggomi ma awa re, na iha kone fikiku Ma. De nggio, sekolam si ita ntoin de? Ina anae ari luar negeri sekolah kai ma ntoin, tiopu baju Ma ke. Tio. Ita ke sibuk tei rero dou ma ngawa, tei mada di anam ti ngawamu, kabuneku. Ede aini pi sibuk. Midi. Nggomi ke kone matematika ma moda ake da loam nggomi anae. Hamae, kali dua ke paling moda ke, au da loa kaimu? Kombi ti lampa otam ni. Kombi dei otak nggomi perkalian dua ke dua ncau kombi ni. Lampa otak mada, Dae, aina nggahi ndede ni. Wajo, hafa poda ja perkalian ke, poda si loam nggomi re. Dua kali satu, dua. Dua kali dua, dua. Tiga kali dua, dua. Empat kali dua, dua. Lima kali dua, dua. Enam kali dua, dua. Ira Tuhan e, kabuneku nggomi ke hamae. Kombi ncara ngge'e otam ni. Wati, Dae, pas ngge'e na ke. Hama anae, tala kosong. Hah? Kosong nggomi anae.